گۄگجہِ ترٛایہِ مےٚ تیٖلَس منٛز، یِم شیرو گۄڈٕ فرٛاے کٔرِتھ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ کۄکُر تہِ کَرُن فرٛاے اَصٕل پٲٹھۍ، کۄکُر گژھِ واریاہ ترٛوٚش گژھُن۔ گۄگجہِ کَرِ مےٚ تیار، اَتھ منٛز ترٛاوو یہِ فرٛاے کٔرِتھ کۄکُر۔ گۄگجَن منٛز گژھِ تٔلنَسٕے پٮ۪ٹھ ترٛاوُن مصالہٕ، ہر کانٛہہ مصالہٕ۔ اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ مرژٕوانٛگَن تہٕ بیٚیہِ ترٛوو مےٚ لیٚدٕر۔ وۄنۍ گوٚو کۄکُر تیار، وۄنۍ آسیو تۄہہِ باسان کۄکرَس کوٗتاہ کَلَر آو اَصٕل۔ یہِ ریسِپی چھِ واریاہ ٹیسٹی، اَمہِ خٲطرٕ کٔرۍزیو تُہۍ پَنٕنہِ پَنٕنہِ گَرِ ضروٗر ٹرٛاے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ میٛٲنۍ یوٗٹیوٗب فیملی آسہِ سٲرٕے ٹھیٖک، اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ٹھیٖک۔ آز دِژ گَرِکیو فرمٲیش، آز رَن ژٕ کۄکُر تہٕ گۄگجہِ۔ یہِ ریسِپی چھِ واریاہ زیادٕ ٹیسٹی گژھان۔ یہِ کِتھ پٲٹھۍ رَنہٕ بہٕ، تُہۍ وٕچھزیو ویٖڈیو اٮ۪نٛڈَس تامَتھ۔ کۄکُر چھوٚل مےٚ اَصٕل پٲٹھۍ، ترٛوو مےٚ یَتھ بَنٹَنَس منٛز۔ اَتھ ترٛاوو نوٗن، بیٚیہِ ترٛاووس لیٚدٕر، بیٚیہِ ترٛاووس آبہٕ گِلاس اَکھ زٕ، بیٚیہِ ترٛاووس رُہُن۔ دِمو أسۍ اَتھ گرٛٮ۪کھ اَکھ زٕ، بویِل کَرُن۔ توٚتام اگر چَنلہِ پٮ۪ٹھ کانٛہہ نوٚو چھُ آمُت، چَنَل کٔرۍزیو سَبسکرٛایب۔ اگر فیس بُکَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ میون ویٖڈیو چھُ وٕچھان، فیس بُک پیج تہِ کٔرۍزیو ضروٗر فالو۔ یہِ ویٖڈیو وٕچھزیو تُہۍ اٮ۪نٛڈَس تامَتھ، بہٕ کِتھ پٲٹھۍ رَنہٕ گۄگجہِ تہٕ بیٚیہِ کۄکُر۔ اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ وۄنۍ لیٚدرِ چمچہٕ اَکھ، بیٚیہِ ترٛاوو اَتھ منٛز نُنہٕ چمچہٕ اَکھ زٕ۔ بیٚیہِ ترٛاوَس نُنہٕ چمچہٕ اَکھ زٕ۔ یِژ گرِ اَسہِ کانٛہہ تہِ سیُن بویِل آسہِ کَرُن لیٚدرِ آبَس منٛز، نوٗن گژھِ برابر ترٛاوُن تَتھ۔ بیٚیہِ گژھِ ویٖڈیو وٕچھنَس سۭتۍ سۭتۍ ویٖڈیو لایِک تہِ کَران، شِیر ٲسۍزیو پنٛنہِ فیملی سۭتۍ کَران، پنٛنٮ۪ن فرٛٮ۪نٛڈَن سۭتۍ کَران۔ کیُتھ چھُو تۄہہِ میون ویٖڈیو باسان، کومٮ۪نٛٹ باکسَس منٛز ٲسۍزیو پنٛنہِ جایہِ ہُنٛد ناو ضروٗر وَنان۔ وۄنۍ تھاوو یَتھ ڈَکَن پٮ۪ٹھ، کَرُن بویِل۔ وۄنۍ کوٚر مےٚ یہِ کۄکُر اَصٕل پٲٹھۍ بویِل۔ وۄنۍ تھاوٕ بہٕ أتھۍ کَرایہِ منٛز تیٖل لٲگِتھ۔ گۄڈٕ کَرُن کۄکُر فرٛاے، تَمہِ پَتہٕ چھِ گۄگجہِ تہِ فرٛاے کَرٕنۍ۔ سُہ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ مگر یہِ ریسِپی چھِ واریاہ زیادٕ ٹیسٹی گژھان۔ اَمہِ ریسِپی خٲطرٕ کٔرۍزیو تُہۍ پَنٕنہِ پَنٕنہِ گَرِ ضروٗر ٹرٛاے۔ یِپٲرۍ کِنۍ چھِ مےٚ گۄگجہِ تہِ تھایمَژ نِکرِتھ یَتھ پلیٹَس منٛز۔ یِم چھِ زٔجہِ زٔجہِ پٔترٕ کَرِمَژ، زیادٕ مۄچہِ نہٕ کینٛہہ، تُہۍ ہیٚکِو یِم تھوڑا مۄچہِ تہِ کٔرِتھ۔ یِم گۄگجہِ چھِ مےٚ اَتھ منٛز چھٔلِتھ تھایمَژٕ، وۄنۍ کَرو یِم فرٛاے۔ گۄڈٕ ترٛوو مےٚ یَپٲرۍ کِنۍ یَتھ منٛز تیٖل، کۄکُر ترٛوو مےٚ أتھۍ منٛز۔ کۄکُر شیرو اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے کٔرِتھ، یہِ گژھِ ترٛوٚش گژھُن۔ یہِ گژھِ اَصٕل فرٛاے یُن کَرنہٕ، پَتہٕ چھِ گۄگجَن منٛز تہِ پاکھ دیُن۔ کۄکُر گژھِ نہٕ پھٕٹُن کینٛہہ، یُتھ گژھِ کۄکُر تٔلِتھ آسُن۔ تھوٚو مےٚ اَتھ ٹھانٛڈ پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ لوٚگ کۄکُر اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے گژھنہِ۔ وۄنۍ کَڑو أتۍ اَمہِ منٛز نٮ۪بَر یہِ، 8-10 مِنٹ لَگنَس بیٚیہِ۔ یہِ گوٚو اَصٕل فرٛاے۔ کۄکُر تہٕ گۄگجہِ چھِ واریاہ اَصٕل گژھان۔ مےٚ چھُ پانَس کۄکُر تہٕ گۄگجہِ پَسنٛد، کۄکُر تہٕ پھوٗل گوبی پَسنٛد۔ تۄہہِ کیٛاہ کیٛاہ آسیو پَسنٛد، تُہۍ ؤنۍزیو کومٮ۪نٛٹ باکسَس منٛز ضروٗر، کۄکرٕ سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ چھُو تُہۍ ترٛاوان تہٕ کیٛاہ کیٛاہ چھُو پَسنٛد۔ وۄنۍ شوٚر مےٚ کۄکُر اَمہِ منٛز کٔڑِتھ، تیٖل اوٚڑ کوٚڑ مےٚ نٮ۪بر۔ بِسمہِ اللہ کٔرِتھ ترٛایہِ مےٚ یِم گۄگجہِ تہِ اَتھ منٛز۔ یِم آسہٕ مےٚ تھایمَژٕ چھٔلِتھ، یِم شیروکھ اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے کٔرِتھ۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ یِمَن گۄگجَن منٛز رُہُن چمچہٕ اَکھ۔ یہِ رُہُن چھُ مےٚ تھوٚومُت پیٖسِتھ۔ وَنٛدَس خٲطرٕ چھِ رُہُن پیٖسِتھ تھاوان أکِس شیٖشوٗ بٲتلہِ منٛز۔ بیٚیہِ ترٛاوو اَتھ منٛز نُنہٕ چمچہٕ اَکھ زٕ۔ نوٗنُک چھُ خاص خیال تھاوُن، کیٛازِ اَسہِ چھُ کۄکرَس منٛز آسان نوٗن ایڈ کوٚرمُت، یِژ گرِ کۄکُر چھُ آسان اَتھ بویِل کوٚرمُت۔ یِمَن چیٖزَن ہُنٛد گژھِ خاص خیال تھاوُن۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز نوٗن تہِ، بیٚیہِ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز رُہُن تہِ، تھاوُکھ ٹھانٛڈ۔ 10-15 مِنٹ گٔژھِتھ آسیو تۄہہِ باسان گۄگجہِ کۭژاہ فرٛاے چھِ گٔمژٕ، یِم چھِ تھوڑا سافٹ بَنیمژٕ۔ وۄنۍ کَرو اَتھ منٛز مصالہٕ یوٗز۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز لیٚدٕر، چمچہٕ اَکھ ڈۄڈ ترٛاوو۔ بیٚیہِ ترٛاوو اَتھ منٛز مرژٕوانٛگَن چمچہٕ 2-3۔ تُہۍ ہیٚکِو مرژٕوانٛگَن کَم تہِ ترٛٲوِتھ، زیادٕ تہِ ترٛٲوِتھ۔ یَس یوٗتاہ مرژٕوانٛگُن پَسنٛد آسہِ، سُہ تیوٗتاہ مرژٕوانٛگُن کَرِ یوٗز اَتھ منٛز۔ أسۍ چھِ مرژٕوانٛگَن زیادَے کھٮ۪وان، اس لیے کَرٕ بہٕ اَتھ منٛز مرژٕوانٛگَن 2-4 چمچہٕ ایڈ۔ مصالہٕ ترٛاوٕ نہٕ بہٕ اَتھ تیوٗتاہ کینٛہہ، مصالہٕ کَرٕ بہٕ اَتھ کَم یہِ یوٗز، زیادٕ نہٕ کینٛہہ، کیٛازِ مےٚ چھُ پانَس زیادٕ مصالہٕ کھَران۔ اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ لیٚدٕر تہٕ بیٚیہِ ترٛوو مےٚ مرژٕوانٛگَن۔ وۄنۍ لوٚگ یہِ اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے گژھنہِ۔ یِم چھِ توٚتام فرٛاے کَرٕنۍ، یوٚتام تیٖل نیرِ واپَس، یُس مےٚ اَتھ منٛز تیٖل اوس ترٛوومُت۔ توٚتام گژھِ گۄگٕج یا کانٛہہ تہِ چیٖز فرٛاے یُن کَرُن، یوٚتامَتھ تیٖل نیرِ اَتھ نٮ۪بر۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ آسان اَتھ منٛز رَس ترٛاوُن، چاہے آب ترٛٲوتو یا کُنہِ چیٖزُک رَس ترٛٲوتو۔ وۄنۍ لوٚگ اَتھ تیٖل تہِ نیرنہِ، کم سے کم کَرِ مےٚ یِم أڑِس گَنٹَس فرٛاے۔ یِم نَرمیٛاے وۄنۍ۔ اَتھ منٛز ترٛاوو وۄنۍ رَس تہِ۔ گۄڈٕ گژھِ کَمی کَمی ترٛاوُن رَس، اَکھ اَکھ چونٛچہِ گژھِ ترٛاوُن۔ بیٚیہِ گژھن فرٛاے یُن کَرنہٕ 10-15 مِنٹَن خٲطرٕ۔ تَمہِ پَتہٕ گژھِ پَتہٕ اَکے ساتہٕ رَس ترٛاوُن۔ وۄنۍ لَگَن بیٚیہِ 2-3 مِنَٹ، ترٛاووس پَتہٕ رَس تہِ منٛز۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز رَسہٕ چونٛچہِ اَکھ زٕ، بیٚیہِ ترٛاوو کینٛہہ مصالہٕ اَتھ منٛز۔ پَتہٕ چھُ یُس مےٚ کۄکُر تٔلِتھ چھُ تھوٚومُت، سُہ ترٛاوو پَتہٕ أتھۍ منٛز۔ أتھۍ منٛز ترٛوو مےٚ وۄنۍ چِکَن مصالہ اوٚڑ چمچہٕ۔ بیٚیہِ ترٛوو مےٚ بٲدیان پوڈَر اوٚڑ چمچہٕ، زیادٕ نہٕ کینٛہہ، مصالہٕ گژھِ نہٕ زیادٕ یوٗز تہِ کَرُن کینٛہہ۔ بیٚیہِ دالچیٖن پھٔلۍ اَکھ زٕ تہٕ سبٕز ٲلہٕ پھٔلۍ اَکھ زٕ، زیادٕ نہٕ کینٛہہ، بَس یُتُے ترٛاوٕ بہٕ اَتھ منٛز۔ بیٚیہِ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ منٛز خۄشِک میتھ، یہِ چھُ پنٛنہِ وارِ ہٕنٛز میتھ۔ یہِ ترٛوو مےٚ أتھۍ منٛز، دِمہٕ بہٕ اَتھ پھیُر اَصٕل پٲٹھۍ۔ گۄڈٕ دِمَس گرٛٮ۪کہٕ 8-10، تَمہِ پَتہٕ ترٛاوو کۄکُر اَتھ منٛز۔ اوٚڑ گَنٹہٕ گٔژھِتھ یا 15 مِنٹ گٔژھِتھ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز یِم کۄکَر لیٚجہِ 8-10 آسہٕ، ترٛایہِ مےٚ أتھۍ منٛز، تھاوَس پَتہٕ ڈَکَن پٮ۪ٹھ، یوٚتام اَتھ تھوڑا رَس کَم گژھِ۔ تَمہِ پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ لاسٹَس پٮ۪ٹھ کۄکُر تہٕ گۄگجہِ کۭژاہ اَصٕل آسَن گٔمژٕ۔ یہِ ریسِپی چھِ واریاہ ٹیسٹی گژھان۔ تُہۍ تہِ کٔرۍزیو اَمہِ ریسِپی خٲطرٕ گَرِ ٹرٛاے، پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ پانَے یہِ ریسِپی، اَتھ کوٗتاہ مَزٕ چھُ لَگان، بَتَس سۭتۍ کوٗتاہ مَزٕ چھُ لَگان اَتھ کھٮ۪نَس۔ وۄنۍ تھاوَس 10-15 مِنٹَن خٲطرٕ ٹھانٛڈ پٮ۪ٹھ تہٕ پَتہٕ وٕچھو لاسٹَس پٮ۪ٹھ کوٗتاہ اَصٕل آسہِ گوٚمُت۔ وۄنۍ وول مےٚ اَمہِ پٮ۪ٹھ یہِ سیُن بۄن، کۄکُر تہٕ گۄگجہِ واجہِ مےٚ اَمہِ پٮ۪ٹھ بۄن۔ تُہۍ وٕچھِو ماشاء اللہ یہِ کوٗتاہ اَصٕل چھُ گوٚمُت، رَس تہِ چھُ اَتھ کَم گوٚمُت تہٕ گۄگجہِ تہِ چھِ اَصٕل سٲنِمَژ تہٕ ٹیسٹ تہِ آسہِ اَتھ واریاہ اَصٕل، کیٛازِ کَلرٕ تَلہٕ چھُ پَتہ لَگان اَتھ کوٗتاہ ٹیسٹ آسہِ اَصٕل۔ أزیُک ویٖڈیو اگر میٛانٮ۪ن ویٖوٲرسَن اَصٕل باسہِ ہا، تِم کَرَن چَنَل سَبسکرٛایب، سۭتۍ سۭتۍ آسَن فیس بُک پیج تہِ فالو کَران۔ چلو وۄنۍ کَرو دوٚیمِس ویٖڈیوَس منٛز مُلاقات، توٚتامَتھ بِہِو تُہۍ تہِ رَبَس حوالہٕ، بہٕ تہِ رَبَس حوالہٕ۔ بیٚیہِ ٲسۍزیو دُعاوَن منٛز یاد تھاوان۔ بیٚیہِ تہِ اگر میٛانٮ۪ن ویٖوٲرسَن کانٛہہ ویٖڈیو آسہِ وٕچھُن، تِم آسَن مےٚ کومٮ۪نٛٹ کَران، بہٕ آسہٕ تِمَن خٲطرٕ سُے ویٖڈیو بَناوان۔